Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó báiyain? Alhamdulillah, gom así. Onoró gom asó bóli aññí dilor mazé acá gorí. Allaye añáre bála raikké. Ziyán kemp 26, ekkuri só, kemp ot ziyán niki hádsa óiye, boóut gór zoli giyói, bicí endilla thándat, endilla sórot, mani aziya dhet óilde ho tarík óile 29 tarík, tóile 28 tarík, 29 tarík raitor 9 baze hoto minitot hoiyé, 45 minit no ho minitot hoiyé, zeto minit óibou kena, manúic cúnde hoilla hosto far. Te endilla thándat mazé añára zudi oin bicí cít goródde oin fuwái, oin zalai, bibinno dóronor oin loiyóre ekkán añára ki gorí oin fuwái. Dóros kiyá sulat fuwa, kiyá baár kúlot zali fuwa, kiyá góror bútore zali fuwa. Oin hontú thiyan hon aññí hoói no fari. Mogor zetará añára no furi de manúic así, unoré aññí ekkán eén hoiyúm, zudi oin hontú uçódde añára zudi kucíc gorídde óile, meénnot gorí kucíc gorídde óile, oinnan añára bondó gorí fari. Tui oin zaillé oinnan, e fuain oin nifai de, e hoilé fuainde oin nifai no dibou. Fuaindóre no hoói nizottú zai faní dháil diya foribó yían. Toi oin yían nifi zaibi de. Oin dóijje hoilé aijja soóna, kuñr uggúa furi giyói, sól uggúa furi giyói. Buijjó né? Hoto mal dól furi giyói, hoto mani cúna hañdi furi giyói. Toi manúic zon hóti óino no yían aññí báiyain hoói no fari. Hoói faijjé hoilé misá hotá óibo. Toi uán hoói fari, gór fúijje, kessú kessú mesesot tuikká tuikká fúna zadde. Mani 30 cán fúijje, kiyá hoódde 40 cán fúijje, kiyá hoódde 50 cán, kiyá hoódde bollok thiya, kiyá hoódde kemp thiya. Boddhíla hotá ókkol hoór. Hár zeén loi óuk, acá gorí de yían, onorá bekkúnor hañsé ekkán meses yían, onorá zudi sámali rakó, onoráttu ki no óibo, toklif no óibo. Insánottú búlor hárone ki ói zagói de, edin duk fa de, endilla thánda soóna báiyain. Duk, haré hoibó.